ވަރަށް ރަނގަޅު. މަޑުކޮށްބެ ބްރޯ، މަގޭ ފޯނު ޖީބަށް ލަންދޭ. ނޫސްވެރިކަން ފެށިއިރު ދޯ. ދެން ސޯ ނޫސްވެރިކަން ފެށި ތަނަށް މިހެން އައިސް އިނދެވުނީ ވަރަށް އުފާވޭ އިނގޭ. ދެން އޮންލައިންގެ ތަނުންތާ މި ފެށީ ދޯ. މިހާރު ދެން ބޮޑުވެފަ އޮތްވަރާ ވަރަށް އުފާވޭ އަސްލު. ދެން ބަދަލުވި ބަދަލުވުން ބުނަންޏާމު އެންމެ ބޮޑު ކަމަކަށް ވަރަށް ތެދަށް އިނގޭ ބުނަނީ. ހެނދުނު ހޭލަން ނުޖެހުން ދޯ އެންމެ މި ބުނީ ދެން. ހޭލަން ޖެހޭ އެކަމަކުވެސް އަމިއްލަ މިނިވަންކަމެއް ލިބިއްޖެ ދޯ ވަރަށް ބޮޑަށް. ދެން ޕްލަސް މި އަހަރެމެން ބޭނުންވީ އަހަރެމެންގެ އަމިއްލަ ސްޓައިލްއެއް ކްރިއޭޓް ކުރަން. މި ރާއްޖޭގެ ނޫސްވެރިކަމުގަ އަހަރެމެންނަކަށް ނުލިބުން އެ ސްޓައިލް ކްރިއޭޓް ކުރާކަށް. ހަމަ ގައިމުވެސް އަހަރެމެން މަސޭ ކުރި ފަހުން ކީކޭ ބުނާނީ މެއިންސްޓްރީމް މީޑިއާ ތައުގައި ނުލިބުން އެ ފުރުސަތެއް. ވަރަށް މަސޭ ކުރިން އެމީހުންގެ ވިސްނުން ބަދަލު ކުރެވޭތޯ އެކަމަކު އެ ކީކޭ ބުނާނީ. އެ ބޯދާ ވިސްނުން ބަދަލެއް ނުކުރެވުން. އެހެންވީމަ އަހަރެން ބޭނުންވީ ޒުވާން ޖެންޒީ ސްޓައިލެއް ގެންނަންވީ. އެހެންވީމަ އެ ސްޓައިލް ގެނެވުނީ އެންމެ އުފާވަނީ މިއަދު. ނަން ދޯ؟ ނަމާ ފެށިގެން އައި ގޮތާ. ނަން ކިޔުނީ ދެން އަހަރެމެން އެންމެން މި ހަމަ ޑިސްކަސް ކުރި ނަންތައް ޑިސްކަސް ކުރަމުން ގޮސް މި ސަފާ ކީ ނަމެއް އަސްލު ނުކުތާ އަންވާ އެކޭކި ރަދީފުން އޭނަ ހޯދި ނަމެއް. ދެން އަހަރެމެން އެންމެނަސް ކަމުދިޔަ އޭނަ. ކުރިން ވަރަށް ފާޑޭ ނަމެއް ކިޔަން އުޅުނީ. އެންމެނަސް ބުނާނަން. ދެން ނުކުތާ އުފެދުން ގޮތަކީ ދޯ ނުކުތާ އަސްލު އުފެދެން އޮތީ ގާތްގަނޑަކަށް 2024 ޖެނުއަރީ ހިސާބު އިނގޭ. އެކަމަކު އޭގެ ކުރިން ވީ ގޮތަކީ އަހަރެން މަސޭ ކުރި ތަނުގަ މި ވަރަށް ބޮޑެތި ޖަގަޑާތަކެއް ހިނގާ ގަޑުބަޑު ހިނގާގެން އެތަނުގެ ވެރިން ބަދަލުވި. ބަދަލުވެގެން ދެން އަހަރެމެން ނިންމީ އަހަރެމެންނަކަށް ކަމުދާ ކަމެއް ނޫނޭ ކިޔާ އަހަރެމެން ބޭނުމެއް ނޫނޭ. އެގޮތަށް މަސޭ ކުރާކަށް އެމީހުންގެ ދަށުން. އެހެންވެގެން އަހަރެމެން ނިންމީ މަސެއްކަ ހުއްޓާލަން. ނިންމާ އޮއްވަ ދެން އެތަނުގެ ތެރޭގަ ހިނގި ކަންތައްތަކުގެ ތެރެއިން އަހަރެމެން ވަކި ކުރީ ކަމެއް ވަކި ވީ ކަމެއް އަދިއަދަށް ދާންދެންވެސް އަހަރެމެންނަކަށް ނޭނގެ. ދެން އެތަނުން ނިކުމެގެން އަސްލު. ދެން ނިކުން އިރުވެސް ވަރަށް ގިނަ މީހުން ބުނޭ ނުވާނޭ ދޯ. އަސްލު އަހަރެމެން ވެސް ހީކުރިން. އަހަރެމެން އަތަކު ނެތް ފައިނޭންޝަލީ އެއްވެސް ބެކަޕެއް އެހެންވީމަ ނުވާނެ. އެކަމަކު ވެސް މިއަދު ފެންނާނެ ކަންނޭނގެ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އެމީހުންނަށް ވެސް ވެއްޖެކަން އަލްހަމްދުލިއްލާހް. ހަމަ ކޮންމެ ދުވަހަކީ ވެސް ހަމަ ނުކުތާގެ ވަރަށް ކާމިޔާބު ދުވަހެއް ގޮތަށް ފާހަގަކުރަނީ އިނގޭ. އެކަމު ދެން އެބަ ހުރި ހަމަ ފާހަގަކުރެވޭ ކަންތައްތައް. މިސާލަކަށް އެންމެ ބޮޑު ކަމަކީ ނުކުތާއިން ހެދި އަނެއް ޑޮކިއުމެންޓްރީ. ޑޮކިއުމެންޓްރީ ނުކުތާ އަހަރެއްވެސް ވުމުގެ ކުރިން އަނެއް އެވޯޑަކަށް ނޮމިނޭޓްވި. އެވޯޑަކަށް ނޮމިނޭޓްވެގެން ވަރަށް ބޮޑު ދެ މާކްސުން އެވޯޑް ނުލިބުނީ. އަނެއްކާ އަނެއް ނުކުތާގެ ޔަމީންނަށް ނުކުތާއިން އުއްމީދީ ނޫސްވެރިޔާގެ އެވޯޑް. އެހެންވީމަ އަހަރެން ނުވަނީސް ނުކުތާއިން އެއް އެވޯޑަށް ނޮމިނޭޓްވެ އަނެއް އެވޯޑް ދިއުމަކީ ހަމަ ވަރަށް ބޮޑު މައިލްސްޓޯނެއް. ދެން އަނެއްކަމަކީ، އެއްފަހަރެއްގަ ހަނދާންވޭ މި ފުޓްސަލް މުބާރާތެއް ކުޅެނިކޮށް މަށާ ޝަމްބީލްއާ ދެން ޔަމީން އައިމެން ގޮސް ދެން މިތާ އަހަރުމެންގެ ބޯޑެއް އިންނަމޭ ދޯ ނުކުތާ ބޯޑެއް އިންނަމޭ. ދެން އެހެން ކިޔާފަ އުޅެނިކޮށް ދެން މަ ބުނިން އެދުވަސް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ގަލޮޅު ދަނޑުގައޭ ބޯޑު ބައިންދާނީ. އޭމަ މިދިޔަ އަހަރު ނިމިދިޔަ މި ވޯލްޑް ކަޕްގަ ނުކުތާގެ ބޯޑު ގަލޮޅު ދަނޑުގަ އިނުމަކީ އެއީވެސް ދެން ވަރަށް ބޮޑު މައިލްސްޓޯން. ނުކުތާ ދޯ. ނުކުތާ އަސްލު އަހަރުމެން މާނަ ކުރަންޏާ ތިން ނުކުތާއޭ ބުނެވިދާނެ އިނގޭ. އެކަމު ތިން ނުކުތާ އަހަރުމެން ފުރަތަމަ ބިލްޑް ވި ދޯ. މިސާލަކަށް މަށާ ޝަމްބީލްއާ ފައުންޑާސް އަކީ. ދެން އޭގެ ތެރެއަށް ޔަމީނު ގެނައި، ޔަމީނު ގެނެސް. އެކަމު އަހަރުމެން ތިން މީހުން އުޅެގެން މިއަދު މި ހިސާބަކަށް ނާދެވުނީސް. ދެން އައީ އަނެއް އަހަރުމެންގެ ޗެއާމަން ޝަރުވަތު، އަހަރެންގެ ކުޑަބެ. އޭނަ އައިސް އަސްލު އަހަރުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ވެއްޓިފަ އޮއްވަ، ޚާއްޞަކޮށް ފައިނޭންޝަލީ އަހަރުމެން ވަރަށް ބޮޑަށް ވެއްޓިފަ އޮއްވަ އަހަރުމެން ނެގީ. އޭމަ އަހަރުމެން ހަތަރު މީހުން މިއަދު ވާހަކައަކީ ހަމަ ބުނެވޭނެ އަހަރުމެން ހަތަރު މީހުން ވަރަށް ބޮޑަށް މަސޭ ކޮށްގެން. ދެން ޕްލަސް އަހަރުމެންގެ ސްޓާފުން ދޯ. އެކަމު ދެން ކީކޭ ބުނާނީ؟ ޒުވާން ހިޔާލު އަހަރުމެން ކްރިއޭޓް ކުރިއިރުގަ ހަމަ މި މަށާ ޔަމީންނާ ކަންނޭ މީހުންނަށް ބޮޑަށް ފެންނާނެ. އެކަމަކު ޝަމްބީލްއަކީ ވެސް ހަމަ މީގަ ވަރަށް މުހިއްމު މީހެއް ކެމެރާ ފުރަގަހުގަ ނުކުތާގެ މީހުން ހުރިހާ ވީޑިއޯއެއް ހަދާ އެޑިޓުކޮށް ހަމަ އޭނަ ވާހަކައަކީ ޑިފެންޑަރަކީ ސެންޓަރ ފޯވާޑަކީ އެޓޭކަރަކީ ވެސް ހަމަ. އެހެންވީމަ ޝަމްބީލްއަކީ ހަމަ ޝަމްބީލް ޔަމީން އަހަރެން ދެން މި ހަތަރު ބޯޑް މެމްބަރުން މި ބުނިހެން ހަމަ ވަރަށް ބުރަ މަސައްކަތް އަހަރުމެންނަށް ކުރެވިފަ އޮންނާނެ. ވަރަށް ގިނަ ފަހަރަށް ބޭނުންވާނެ ކަންނޭނގެ ޒުވާނުންތަކެއް އަނެއް ނިކުތީމަ ދެންނަކީ ޒުވާނުންތަކެއް ފެށި އެއްޗެއް އިނގޭނެ ކަންނޭނގެ. ޒުވާނުންތަކެއް ފެއްޓީމަ ވަރަށް ގިނަ މީހުން ބޭނުންވާނެ ހުރަސް އަޅަން. ދަތި އަޅުވާ ވައްޓާލަން ދޯ. އެގޮތަށް އެ ހުރަސް އަހަރުމެންނަށް ވެސް ދިމާވި. ރާއްޖޭގެ މީޑިއާތަކުގެ ބިގް ނޭމްސް އެމީހުންނަކަށް މާބޮޑަކަށް އުފާވާ ކަމަކަށް ނުވޭ އަހަރުމެން ޒުވާނުން މިކަހަލަ ކަމަކަށް ނިކުތުމަކީ. ސޯ، އެމީހުންގެ ނުފޫޒާ، އެމީހުންގެ ބާރު ބޭނުންކޮށްގެން އަހަރުމެން ފަހަތަށް ޖައްސާލެވޭތޯ މަސޭ ކުރި ކަމަށް. އަލްހަމްދުލިއްލާހް އަހަރުމެން މިހާރު މިތިބީ ތެދުވެ އަހަރުމެން ހަމަ ފައިމައްޗަށް. ވިސްނާ ބުނެވޭތަ ތިގާއްޗި. މި ހަމަ އެންމެ ޓޮޕަށް ލާނީ މުންޑޫ އާދަމް ހަލީމް އިނގޭ. މުންޑޫ އާދަމް ހަލީމް. ދެވަނައަށް ލާނީ އިސްމާއިލް ނަސީރު. ދެން ތިންވަނައަށް، ތިންވަނަ ހާދަ ފާޑޭ ކަމެކޭ ތި. ތިންވަނައަށް ޗިޕްލިން އިނގޭ. ޗިޕްލިން ހަމަ. އަނެއް މޮޅު ލިޔުންތެރި. އެކަމު ޕްރެޒެންޓުންނަށް ބަލަންޏާ ތަފާތުވާނެ ދޯ. މި ހުސް ލިޔުންތެރިންގެ ނަން މި ކީ. ޕްރެޒެންޓިންގ ހަމަ މަށަށް ހަމަ އެންމެ ޓޮޕްކޮށް، ޔަމީންގެ ސްޓައިލް މަށަށް ކަމުދޭ އިނގޭ. އެއްކޮށް އުޅޭތީ ނުވެ ކަމު. ޔަމީންގެ އިންނަނީ ޔުނީކް ސްޓައިލްއެއް ހަމަ. ޕްރެޒެންޓިންގ ގަސް ކިޔަން ވީ ދޯ ދެ މީހުން. ޕްރެޒެންޓިންގ ދެން އަނެއް މި ޓީވީ ޕްރެޒެންޓިންގ ވަރަށް ފާހަގަކުރެވޭ ކުޑޫ. ކުޑޫއާ އެއްކޮށް ދެން ލިބުން އަނެއް ޕްރެޒެންޓް ކުރަން ވެސް. ދެން އަސްލު ދެން ޕްރެޒެންޓިންގ މޫސާ ވަސީމް ވެސް ހަމަ ފާހަގަކުރެވޭ އިނގޭ. ދެން މި މޫސާ ވަސީމް ވެސް މިހާރު ވަރަށް ބޮޑަށް އެއްކަ ކީކޭ ބުނާނީ. ވަރަށް ޒުވާން ރައްޓެހި ސްޓައިލެއް ގެންގުޅޭ ކަންނޭނގެ މިހާރު. ފެންނި ދޯ. ހަމަ ތެދަށް ބުނަންޏާމު ރާއްޖޭގެ އެންމެ ޓޮޕް މީޑިއާގެ ގޮތުގަ އޮންނަން ބޭނުން ވަނީ. ރާއްޖެ އެންމެ ޓޮޕް މީޑިއާގެ ގޮތުގަ ހަމަ ދެން ވެސް ވައްޓައިގެން. ރާއްޖެ އެންމެ ޓޮޕް މީޑިއާގެ ގޮތުގަ އޮވެފަ. ދެން ހަމަ އިންޓަނޭޝަނަލް މާކެޓަށް ދޯ. ހަމައެކަނި ރާއްޖެއަކަށް ނޫނޭ އަހަރުމެން ވިސްނަނީކީ. އިންޓަނޭޝަނަލް މާކެޓުގައި ވެސް މީހުންނަށް އެނގޭ ނޫހަކަށް ނުކުތާ ވޭތޯ. އެ އަހަރުންގެ ޓާގެޓަކަށް ވާނެ އަހަރުން ރާއްޖޭގަ މެއިންސްޓްރީމް މީޑިއާއެއް ގޮތުގަ އެންމެންނަށް އެނގޭ މީޑިއާއަކަށް ވީމަ.